If you want, want no be your fault, oh. Ọ bụrụ mmadụ, ọ bụ Chukwu n'eke. For this world where we dey, nobody complete you. If you say you find the thank you, God, oh. If you want, want no be your fault, oh. Ọ bụrụ mmadụ, ọ bụ Chukwu n'eke. For this world where we dey, nobody complete you. If you say you find the thank you, God, oh. If you want, want no be your fault. No, no, no. Di u feni teka, i föutu kumutu kaa. Nöö a wan woodu. Wa sa go a dee famii u Ijeoma baka u. Fu booko i soni a piki möni da de. No, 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 no. Meke u taki anga a umanpikin Ijeoma fosi u go fu go taki anga den sama fi en. Eeye. Sensi ten di ala u e taki ya, mi á taki ná wan sani ete. A ná taki mi ná abi sani fu taki. A fu di mi sabi taki Ijeoma noiti o poi toow anga Aguba. A sani di mi sabi, Ijeoma akisi mi. A akisi mi fu kon na a kuutu. En na a man ya toli u be taki anga en. Ma mi á wani taki fu, mi á wani probleem. Eeye. Da san yu pakisei fu a hii toli yaso? A wan bun akisi. Meke u feegete a toli fu Ijeoma. Meke u suku wan uman. Wan uman di abi wan pikin a ini en pawsu. Meke u suku wan gaangaan uman gi Aguba. Meke u suku wan uman di abi angii fu toow. Wan uman di angii tuutuu fu toow. Meke u suku wan uman na den taa kondee gi Aguba. Dati mi taki. Ju abi leti, Bilopeti. Ma töku mi e fusutan i. I feni taa u mu suku mujëë a oto köndë. Da Aguba feni ën ku ën tööu. Gaangaan mujëë di a mii nëën tata wosu. I sabi wan u? I sabi wan nöö i tja u go? Agbala, san de a pikin toli. A pikin toli, bia. Yu á sabi moo no? Mi o seeka uman gi Aguba. Da san u o du anga ala den moni di u sipen a ini a fosi toow fu Aguba? Fa u o fende den baka? Hen? I si, na a sani de mi e taki. Zo, gaantangi, Agbala. Go, da i go akisi a uman ya a vraag ya baka en taki anga en. Mi e biibi taki a kan kengi pakisei. Ijeoma kengi pakisei go a Elani, ná a tide yali. Elani a sowtu man. En na a man, yongu boi. Eeye, a ná abi a wowtu di yu o go taigi Ijeoma san o daai en fusutan fu kon toow anga Aguba. Mi sabi en mma bun. Eeye. Wan oto soni dë tide eti jo. Hën da, mi kaba a i taki dë. Mi dë a soni u di mujëë mii dë möön. Oo. Di mujëë naandë, a gangi da mi. Mi a piki taa me musu fan ku ën möön. A taa mi mu du kuma me sabi ën. Dus, ee i hakisi mi, kuma ti jo mi o piki unu taa boo haika Bilopeti taki. A möön bunu. Dati wani taki u abi fu suku wan taa uman gi Aguba. A ná so no? A wan taa uman u abi fu suku. Eeye. Luku aki, mi ta bai unu, un mu sa andi unu nango du. A dyakasa. For this world where we dey, nobody complete you. If you say you find the thank you, God, oh. If you want, want no be your fault, oh. Ọ bụrụ mmadụ, ọ bụ Chukwu n'eke. For this world where we dey, nobody complete you. No be you make yourself. No complain, no make mouth o. Coconut to carry water go up o. Nobody know as e enter. Oya see Aguba and him big head, him bow leg, and he need love o. Him and a monkey no fine. But in God like am so. If you say you find the thank you, God, oh. If you want, want no be your fault, oh. Ọ bụrụ mmadụ, ọ bụ Chukwu n'eke. For this world where we dey, nobody complete you. If you say you find the thank you, God, oh. If you want, want no be your fault, oh. Ọ bụrụ mmadụ, ọ bụ Chukwu n'eke. For This world where we dey, nobody complete. If you say you find the tank, you go do. Aguba. Wanna be your fault. Aguba! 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 Aguba e! Aguba. Mi ta haika. Mi kon ya fu kon taki anga i. A yu wan de a ini a osu? Be mi go kai wan sama. I ná abi fu span. Luku ya, mi kon fu kon taki anga i. Bika mi sabi taki yu a wan tone. Hën da sono ani nöö i sa ko. Aguba, mi e begi i. I sabi a meisje fu mi, Ijeoma? Ai, mi sabi en. Da fu pe i sabi mi? Taigi mi fu pe i sabi mi. Mama, mi anga en á taki wan dei. Noiti. A e lei, a wan leiman. Aguba, a ná a toobi fa den e kai i. Yu á sabi taki i be kan de en dda no? Hen? Da fa i wani toow anga en? I si enke a kan? Mi e begi i, fika a meisje fu mi anga losutu. I yee mi? Piimisi fu unu. Piimisi gi iseefi, gaandiman, syatu sani. Fika en anga losutu. I yee san mi taki? Ijeoma, kon u gwe. A pasa kaa, a pasa kaa. Fa a go, no a go. If you say you find a tank, you go do. Aguba, kumafa mi piki i. Di womi manda wanlö susu ko da mi. Hën mi pakisei taa i bi sa ko, nöö i ko tei de. Fii seei, joo ko u? Ai, mi o ko. Te a dë kumafa i bi guwenti ta taki nöö e. Biga i ta bai taa joo ko, ma nöö te ja ta ko möönsö. Me sa faandi mbei disa i köndë fii ko. Sensi di i mama dëdë, ja ta ko a wan möön sei. An bunu. Na booko edi. Ee i sa taa ja o ko, piki mi nounou be mi sabi e. Mi kumutu a so wan longi kamian. U ko aki u ko kai. Te a hii womi mii di a di köndë, de kë heepi mi sei dee susu. Ma di fasi ufa mi ku i, ku ju mama dë. Fëën hedi mbei we i si mi ko a i aki. A pasa kaa, a pasa kaa. Fa a go, no a go. Mi ta fusutan i. Na booko edi, mi o kon. Den biya ya, mi kai u kon ya so fu di u abi fu sidon fu taki enke gaanwan. Lucia seefi de ya so. Mi denki ala u ya sabi Lucia kaa. Eeye, Lucia a wan uman fu a gaan baala fu Aguba di á de moo. A taki wan sipesuutu toli anga mi sa bun fu ala u ya mu yee. Dati wani taki a problem sa de a ini a toow toli fu Aguba. Di a gi mi a toli, ne mi taigi en taki u o kai wan kuutu, da u sa aliki san a abi fu taki. Zo, Lucia, u e aliki. Nono, i ná abi fu taampu, i kan sidon, da i taki anga u. U e aliki. Dee tio, mi bai unu odi. Ai, i de welkom. Mi në na Lucia u Tjaiköndë. Mi go na Aguba pisi a i wiki i pasa dë. Di mi taki ku ën abaa tööu, wantewante a poi ën fesi ta luku mi goon. Di fasi fa a bi piki, an bi bunu seei. Hën mi miti ku Agbala, hën a konda hii soni da mi. U mbei langa oto ko sati, mi suku, mi suku ee mi sa feni wan mujëë dëën. Gadu heepi mi, mi ko feni wan a mi köndë dë. Hei! Di dë bunu. Di dë bunu, man. Ma ete wan soni eti, a i fasi aki nöö. Leti kumafa u bi pakisei, sö a ta waka da u. Ja ma, mi lobi ën sö. Mi wai ku i soni dë seei. Hën da hii soni ta waka a di fa, fa u bi pakisei ën. Gaantangi fii e. Ma i tja Aguba go a i mujëë o, sodati i mujëë sa si Aguba ee a o sa tööu ku ën? Ai, Agbala. Mi du hii dee soni dë. Ee mi manu bi dë a libi eti, a bi o du möön san mi du aki. Ma kuma wan mujëë nëngë, mi du ka mi sa du dou. Mi feni ën bunu ko piki unu fu unu sabi. Lucia. Ya? I mujëë jabi hën buka o, hën a piki i taa a kë tööu ku Aguba o? Nönö. Me kë i soni di bi pasa ku u a fesi pasa ku u baka. Bika me o tei i soni aki möön. A na wan sëmbë di o ko suku u dë sumo i soni aki hedi. Tio e, a piki, na Aguba fesi seei a piki. Ee? Oo. Hën da i soni aki möön a woon dou. A bunu, man. Sö, na un daka i mujëë kë fuu ko ne? A taa hiniwan juu, solanga unu kaba, nöö unu manda wan bosikopu dëën be a sabi. Okei, meke mi taki tu. Meke mi taki tu. So, ala u ya taki bun. Ma now u abi fu denki sowtu dei u o poti gi a toow. Oo, wan dei no. Mi denki taki, kon u bigin e denki a fasi fa u mu waka fu go na a peesi ape. Den gaansama taki, yu abi fu hali fosi yu e opo taampu fu kan bigin waka. U o bigin anga san u abi. A bun? Nono, mbakwe. Fu saide? Woo wakiti u tee u ko feni wan piki möni. Na i wiki di pasa dë u sipenti hila möni kaa nö? Be mi piki unu, u mi seei, mi sa ku hën a dee o, me a möni. A dë, be mi piki unu be unu fusutan. Möni na dë. Boiti ee unu o du ën e. Dee tio, i womi mii taa a o seeka hii dee tööu soni. Ee? I daka wanwan nöö a abi fanöudu, nöö unu mu piki ën be a sabi. Oo. Oo, Gadu bunu. Gadu, i bigi fu tuu. Da san u o du now? Ondi fu den de ya o go? Agbala, i sabi san? Yu o abi fu tyai mi go na Aguba osu, sodati mi anga en kan taki bun. Mi lei? Yu á lei seefi. Yu á lei kweti. Lucia, gaantangi fi i, gaantangi fu a boi fi i tu. U sa meke moiti fu go ape. Samantha, i si Aguba di i go ne en osu? Mam, mi wei, jee. Mi an pensa u go ala tide. Mi o go amanjan. Okei. Gaantangi. Puubei fu go na ape tamaa, i yee? I sabi taki u abi den gudu fu Aguba fanowdu tu. Awinsi san e pasa, pii yu ain o. Ya meke a holi. Ma, ma hiniwan juu kaa i ta piki mi taa be a panjan, be a panjan. Mi na beibi möön, e. Mi a fusutan unfa mi sa mbei i ta du panjan. Okei. U sa pii en. Kon da u beibi man. Piimisi o, u e kon. U e pii den gimba. Den de ape langa kaba. Man, kisi mi. Mi sabi, da luku yu nyan. Piimisi fi i. Piimisi fi i. Hei. Hei, Aguba, Aguba. Hei, i de welkom. Mi kon suku wan susu ya so. Tei, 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 luku, luku, luku esi. A wan ya gei enke a nyoni ye. Meke mi suku wan taawan. Na e tei wan tu, ha? A wan ya bun. Di wan aki? Ee. Da mi 3 barki fi en. 3 barki? Ai. No man. Mi o gi wan 250 fi en. A bun no, tya kon. Ee baa. Poti den ini wan saka gi mi no. Luku ya. Teke. Aguba, Aguba. Kofa, Aguba? Pintu, i de welkom. Mi ko bai wan susu. Ai. Mi a bunbun susu aki, tei, tei, luku wan yesi yesi. Di wan aki a ta waka. I sa suku iniwan di i lobi. Noo tei di wan aki. Sa tei. Di wan aki bunu. Ai, di wan aki? Ai. Di wan aki 4 barki SRD. 4 barki a? Ai. No man, 2 barki noo mi abi. 200 noo i abi? A bunu, a bunu. Tya moni ko. Tya moni ko noo, mi o heepi. A seeka, thanks. A bun no. Waka bun no, e? A seeka. Waka bun no. Omu, i si dee sembe dee mi tya ko aki, pai u mi de di de, fu Saamaka konde. Disi da Mbakwe, di ala da Agbala. Bigiwan, i de welkom. Ya, gaantangi fi i. Welkom. Agbala, i de welkom tu. Ee, gaantangi fi i. A nen fi i e gi mi lafu, oo. I sabi mi kaa. Okei, noo mi o disa de, be de fan, be de piki fa mbei de ko aki. Okei. Ai. Da mi e aliki. We, mi kan taki, a sani sa tyai u kon ya so na, den gaansama taki a sani di konikoni lobi, a dati e lebi en tifi. Bika ontiman nái go onti a wan busi fu soso. Toto musu fu de ape. I abi leti, baala. Anga ala lesipeki, u kon akisi i fu toow anga umanpikin fi i. A wan bun sani u du fu di u kon ya. Bika enke fa u sabi kaa, mi á poi toow anga mi eigi umanpikin. Kweti kweti. Mi piisii anga a kon fu u, mi án koli u. Ma mi abi wan umanpikin na. Mi denki Lucia taigi u abaa a sama kaa. Ma meke mi akisi u. U taki anga a sama kaa? Omu, ai, mi fan ku en. Ma mi ke de yei ne en seei buka. En u de sabi en tu. Mayra. Mayra. Ya, pa. Kon. Ai, boi. Papa, i kai mi? Eeye, mi umanpikin. I e si den sama ya, den kon akisi fu toow anga i. I piki anga den? Den gaanwan, mi e bali odi. Eeye, papa, mi wani. Ma anga Lucia mi be miti, ne a taigi mi a hii toli. Eeye. Mbakwe, san u e taki so, u e yee mi ya? Mbakwe, u de ya ete? U seefi yee fu a uman mofu kaa. Da so noo a ya u de. Ná yei wanwan u yei u muyee buka. U si ku u eigi woyo. Ma di konde ka u kumutu ko aki, u abi wan gwenti fu u. U si hanse folo a wan kamian, noo de waiti da u. Ya, u sa fusutan. Ma u ke bigi go. Di kamian ka u nango, gaan longi kamian. So noo bo bigi go noo. Ma san? Meke mi fusutan abaa san u abi en baa. A sani di a wani taki na, te i si wantu boomiki, da i nái wani lasi ten, da u o hasiti go a osu. Miti anga den taawan, da u o seeka sani kon miti u. Okei. Eeye. Gaantangi fi i, pai. Okei, gaantangi fu u. U ná fu booko u ede. Okei, a bun. Kon dati u o kon baka. Ai, ai, ai. Okei, a bun, da u gwe. Aguba, mi hoopu taa i soni di mi jei na tuu e. Mi jei taa i nango tööu ku wan oto mujëë. Mi hoopu taa i soni dë na tuu o. Aguba, mi hoopu taa na tuu. Biga i mu tööu ku mi o. Aguba, i musu tööu ku mi. Mi bi kë tee, ma. Nönö baa, Aguba, mi begi i. Aguba, mi lobi i o. Mi lobi i tee. Mi lobi i möön miseei. Ee i tuwë mi, mi o dëdë. I jei ja, mi manu. Mi sabi taa i seei lobi mi tu. Mi sabi taa i lobi mi. San na, mi o go a wosu e. Paka mi susu. Aguba, unfa i o piki mi i soni dë? Unfa i o piki mi i soni dë? Eh? I o mbei ma lobi i möön. Eh? Na mi da i mujëë nö? Eh? Na hogi soni di dë fii bai wan susu da i mujëë o. Aguba, mi buuse dee lö pei sëmbë kuma i aki e. Na kon suku biya mi fusutan ke. Aai, okei, nöö mi o tei ete wan. Aguba, i susu aki o fiti mi mma. Mi o teki ën tja go dëën. A bi a wan fanöudu. Faandi mbei? Unfa i ta badu faandi mbei? Na hën o toon i mai dadelijk o? Eh? Ja sa da i mai wan susu seei o? Dadelijk i o ko gongongon, a ko suku mujëë nëën. I fëkëtë o. Eh? I sa go. Ah, ee mi ta lobi ën. Ko be mi heepi i. Nönö, nönö, gaantangi fii. Oto leisi nöö i heepi mi. Ja, oto leisi. For this world wey we dey, nobody complete you. If you say you find the tank, you go. Hey, Stacy, o fa? Hey, Samantha, o fa anga i? Fa ai go anga i, meisje? A nango e. Unfa a nango ku ju? Ai go e. Samantha, mi abi wan taki fu taki anga i. Samantha, a sani di ye du, a á bun o. I soni di mi ta du an bunu? Andi mi ta du di an bunu? Den sani di yu anga i mma e du anga a man ape, Aguba, a á bun o. Meke mi taigi i, Gadu ai si. A sani san yu anga i mma e du, a á bun, yee. Gadu e luku yu. Tye, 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 tye. Andi da i problem? Andi i ta bumui a i soni aki dendu? Eh? Te wan womi, wan bumbuu womi, ta pooba u du bumbuu dëën mai ku ën mujëë. Hogi soni a di dë da u? Eh, Stacy? Oh, ye taki abaa uman anga mai. We Samantha, ala sama sabi taki ya poi toow anga Aguba. A kon ye koli a man. I sabi. Awaa mi ta jei. Mi ku i sabi. Sensi na un daka mi ku i fan? Mi kai i ko fan manu soni wan daka? Unfa i ko dë ta bai taa mi ku i sabi aki? Eh, Stacy? Piki mi gewoon taa i ta djalusu a mi liba, man. Djalusu? Aja, i ta djalusu a mi liba. Bumui a i eigi soni a i köndë aki. Na kan ko taki dee taki aki möön. So. A tuu i de. Idiot. I taki dyalusu. Okei, i na a felo sasi. Mama, te anga nöö u ta hakisi miseei naasë Aguba ta kumutu ku dee hia susu aki. Mama, de hia poi. Mi ta denki i man aki fromu e. Mi si kuma i man aki a wan kamian ka a ta puu dee möni e. Ee na wisi, nöö bakulu, wan u de tu. Eh? Me ta fusutan i man dë o. Ye yee san ye taki? Ye gwe a ini wan man osu. Ya sabi den sitaafu kan fisi a man fu sabi san ai du. Aliki san ye taki. Mama, me musu puu wöutu nëën buka nö? Mi mbei möiti, mi hakisi ën. Okei, wakiti, mi mu go yeepi i du a wooko fi i. Na i soni dë nöö da i problem. Wan soni dë ete di ja sabi. Aguba ta tei seeka u go tööu ku wan oto mujëë a wan hii oto köndë. San? Aai, i jei andi mi taki. Sama taigi i a sani de? En sowtu dei den o toow? Me sabi i daka e, ma u sani jei. Ku i fasi fa i man ta du, a tuu i man dei. Me denki a o dou tu wiki seei. Wakiti, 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 wakiti. I tan taigi en taki yo toow anga en ete? Aja! Me ta mbei grap ku i pisi dë. Mi piki ën taa mi o tööu ku ën ja. Sö, me sa andi mbei a kenki pakisei sö hesi. Ma denki a lei ye kon lei gi mi. Nönö, mama, me sa ko lëgëdë da i tu. Me o ganjan i. Mi sabi san mi o du kaa. Mi sabi san mi o du. Aguba e puubei mi. Mi o soi en. Ee, papa, i kai mi? Eeye, mi kai i. Kan teke peesi. Maira, mi kai i kon ya so fu akisi i wan sani. Fu akisi i a sani san i wani go du de. I de seikali taki i wani toow anga Aguba? Bika mi dati, mi á o bumui kon a ini a taki ya moo baka a toow fi i anga Aguba. Mi ná abi toobi anga a man. Mi lobi en. Mi á poi kon taigi i taki i á mu lobi en. Noiti. Taigi mi, i lobi en? Papa, mi lobi en o, mi lobi en. Bika i seefi e si, mi nái kon moo yonkuu. Ala den supee fu mi, den de a den man osu, en den abi pikin. Luku mi. Luku mi, omen yali mi abi, da mi ná abi pikin, a ini mi papa osu ete. Papa, a sani di u mu e begi, taki Aguba á kenki pakisei a mi o. Bika a wan de ogii tumisi. I taki a tuu, mi umanpikin, bika a moi fu iniiwan uman sama. A te wan man kon suku yu, a de gaansama fi i. Oo. Mi abi fu teke a man san kon a mi pasi, mi ná abi ten fu daai daai. A winsi mi toow anga a moo takuu anga ogii ati sama a ini a goontapu ya. Papa, a ná toobi o. A moo fanowdu sani de taki mi mu de a mi man osu, en a ná ini mi ppa osu. Mi gi i mi blesi, mi umanpikin. A libilibi Gadu sa de anga i. Gadu mu belesi yu, mi umanpikin. Gaantangi, mi ppa. A bun. Den gaansama taki ala ogii e tyai wan bun kon miti i baka. Da mi e biibi taki a wan bun sani waka kon miti Aguba. Wo meke moiti fu sidon fu taki anga Aguba fu a toow anga uman ya so. U ná abi taa fasi. Wo abi fu wooko anga a sama di wani. Ya, leti. Mi bi taki ën a fesi kaa taa fu u mu suku wan gaandi mujëë da i man. En mi ta biibi taa hei soni nëën ta pasa nounou. Ma i hakisi u mu dë taa. I mujëë piki taa a kë tööu ku Aguba ö? Eeye, a piki ai. Unu dë seigi di soni di u ta fan ö? I mujëë si Aguba ku ën wojo gbangbangban kaa ö? Biga mi dë 100% zeker taa na unu ku ën go, i na ka di un bi go ala. Eeye, eeye, ma Aguba be gwenti go na uman osu langa ten kaa. A go ape kaa. Okei o. Mi sa andi mi ta fan, biga i soni aki mi tjumën leisi kaa. Ee wan sëmbë tesi mi baka, mi o kii wan sëmbë. Ha, no man, i ná a fu taki so to, biya. A á de fi i kii sama. Wë, a i fasi aki. Mi baka, wë, joo heepi u paati i buka. Okei, mi sa du en. A seeka no, wo go. Okei, a bun. Okei, mi hopo e, pai. Masa Gadu yeepi u anga a wan di wo go a ini ya baka, ee. Bika wi á o poi teke a syen ya a ini a goontapu ya u hii libi langa. A nái moi so. Ee? Mevrouw Zion. Baa Mupa. San tyai i kon ya so baka? Mi kon fu gi i tangi fu ala den bun sani di yu e du gi mi. En mi kon taigi i taki Aguba e go toow baka. Fa dati kan? Bika ala den taa toow de á waka bun. Dati wani taki a deesi fu mi e wooko to. Ma te enke now mi á fende a reide ete fu saide a wan ya á wooko. Mi sabi o, Mupa. Ma mi wani fi i du wan sani. Du wan sani a ini en sodati a wan ya kan poli tu. Bika a fasi fa sani e go, a gei enke ala sani e waka bun gi den o. Ná booko ede. Den gadu yee san i taki. Dati wani taki i á wani Aguba mu toow. Eeye. U be koti a keti de kaa. Ma mi á sabi fu saide a wan ya á wooko. Mevrouw? Ya, Mupa. U si san i tyai kon. Mevrouw, mi o taigi i san i mu du a ini a dei de. Aguba! Aguba, mi lobi! Aguba, na saide? Mi lobi. Mi ta ko. Mi hangi i te. Unfa a nango ku i? Weki. A nango bunu. Ambë mbei i buta i fesi sö? Ambë da i sëmbë di mbei mi manu hati boonu a di mamate aki? Piki mi ambë da i sëmbë, mi go wooko ku ën hesihesi. Nö, an buta i fesi sö. Andi pasa ku i? Soni an du mi. Soni an du i? Soni an du mi. I dë zeker? Ai. Okei. Mi kë fan ku i. Nöö ko, boo go a dendu. No, no, wakti. Noo wa go a dendu eti. Bo fan aki, daaliki noo wo go a dendu. Go du i soni ala. I de zeker? Ai, echt toch. Aguba, i mai manda mi ko a i. Wanti a hii klanti a i shop fu. Den data wakti wan. Hen yu mai manda mi ko hakisi i, efi i sa da u wan kaabita. So dati u sa boi pepe supu da den klanti. Iya. No, no. Moni fosi. Aguba, unfa i sa fan so? A bunu o. A bunu seei. I sa taa mi o da i mujee, toch? Eh? En mi poi musu taki taa mi o tyai moni kon da i later, toch? Eh? Go noo i tei en. Mi sa go tei en, yu? Ai. Hei, Aguba. Feen mbei mi ta lobi i so, eh. Aguba, ma o tei wan kaabita noo, eh. Mi o tei tu. Mi o tei tu. Dee klanti hia poi. I sa andi, mi o tei tu kaabita. In plaats wan. Ai, i sa kon. I sa kon? Oké. Mevrouw Zayen. Nee, mevrouw Zayen, no. Oh, na i disi o. Mi bi bai kai i. San i bali mi enke wan lawman? Be mi akisi i. Fa a mbei kede ku hii de womi nenge a i foto aki? Eh, fa a mbei? San e pasa a ini i ede? Eh, i e siki a ini i ede? Hoi, i e bali mi enke wan lawman. Go da i go bali a Aguba de. Fu a fika a meisje fu mi, meke a fika en wan losutu. Anga mi meisje na duupu. Eh? Ka go suku uman a taa peesi. I yee? Baka u hii dee sondi dee Aguba du da i. Eh? Oh! Nownow i kaba ku en. I kaba hii moni feen kaa. A tyika i. Nownow i sabi taa i ku en na pei. An sa de ku i mujee mii fii. Be mi piki i. Aguba u di sai, hen manda i saanamu do, te a hii dee son feen de i tei kon baka. Mi mati, business na business. I yee mi, business na business. Fika mi anga Aguba. Agbala, opo fa i de kai, fika mi shop. Eh? Gwa, gwa, gwa doo. Ee, Gadu. Mi, mi Agbala. Mi Agbala. Mi Agbala, gwa doo. Kon u musu yee soni a. Fosi mi du wan sani anga i. Heel materiaal. Luku a man ape gi mi. Mevrouw Zayen. Gwe, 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 komoto ape. Gwe, gwe, go du san i be e du baka. Bamoi, san na a problem fi i? Mi kai i? Piimisi fi i. Piimisi gi iseefi. Hei, mevrouw Zayen. Baya, i e si sani. Goontapu. Hei. Hei, hei. Nog vijf. Nog vijf. Na feti i e du anga u. Tamaa wi o miti. A o pasa baka, mi o soi i sama a Zayen. Den sama ya, mi e bali odi. Eeye. Gaan bigi odi, gbem. Eeye. U teke odi o. Eeye. Eeye. Tide na a moo gaan dei a ini mi libi. A ná ini mi libi wawan, ma a ini a libi fu a hii famii fu mi. A dei di Mayra, mi umanpikin, e teke wan bosoloiti fu a sama di a lobi, fu a toow anga en. Te mi e luku lontu mi, mi e si taki mi á de mi wawan. Mi e fii switi. Ala den pai fu mi, ala den sidon a fesi ya so, den e lafu te. Ma mi e paamisi u. Fosi u gwe komoto ya tide, u o fii moo piisii. Moo enke fa u e piisii ya. Mi taki fu u kaba, meke mi go kai a uman gi u. I dyooma? Ya, omu. Go, da i go kai Mayra gi mi. A bun, omu. Teke a goo de, da i kandi en gi en. Du esi esi. Mi umanpikin, teke a diingi ya. Soi u a man. Bika tide na a dei, efu i taigi u fu yeepi anga iniiwan sani, ná teke booko ede ye, a fu dati ede u de ya. U o yeepi anga en. Aha. Go du i toli, mi umanpikin. A kaba soso. Hei! Hei! Andi a di sondi di miti mi aki? Wolo Gadu. Hei! Subu ya. Na a syen ya mi o go e teke na a goontapu ya. Hen? Gadu, fu saide a sani ya e miti mi? Woo, nono. Mi kaba soso, soni mi poi. Ai. A so sete de anga yu mi e taki, saide meke yu mi e daai yu fesi. A boi a poti a earpiece a ini yesi. Puu a earpiece da i sa wani taki. Goontapu libi di wi libi tu, a switi soseefi. Boi a abi bita a fesi. Dus te i du i sani meke sama ná e si. Oli seefi nomo, a boi waka libi. A man di meke a goontapu boi poti u a ini. Elani. Suti sani. Fika mi ye. Na bun ya go. Mi e go. Mi o tyai wan sani kon fu u kon opo. Mevrouw Sayen, a moo moi uman ini a kondee. Taawan á de enke yu. A now yu e moi. Mi e begi i, Elani, feegete en. A fu dati ede yu e kon a ini mi shop so. Mi á lobi en o. Mi e begi i. Fa yu e bedoel? Dus yu á wani mi go a ini se? Go a ini se go du san, Elani? A de enke da i fusutan. A di yu á sabi san yu e du anga mi. San mi e du? Fa i wani go a ini se da yu e seeka sani anga i dyuman, mi mati? A bun tu. Da sama o taigi en? Hen? Yu á si taki i sipa moi no? Elani, mi á wani poli anga a mati fu mi, i dyuman ye. Bika mi á o lobi en fu a du so anga mi. Fika sama ye. Fika a sani de. Mi yee taki Aguba anga Mayra e seeka sani fu toow. Fika a sani de. Aguba. Hehe. Te mi kaba anga Aguba a ini a kondee ya, en nen a sori o. Aguba nen a sori. A wani puu bee mi a ini a kondee ya. A sabi sama yu. Mi á kaba anga Aguba ete. Te mi kaba anga Aguba kaa, a o sabi taki a mi na a wan enke Sayen a ini a foto ya. Aguba wani puu bee mi. Musu yee pepe. En nen a sori. Gaantangi, teke en rustig anga a man. Ná ligei tumisi. Sayen, mi á mu koli i, i wrei tu. I wrei tumisi. Fa yu e bedoel taki mi wrei? Gi mi a okasi kon diki a gowtu. Mi e begi i, ná oli mi. I sabi taki a sani ya dala tu. Na dala. Gi mi a sani. Efu i tyai moni kon, a yu o abi en. Lift up. A moni, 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 lift up. Ooh, lift up. Ala sani fu mi na dala ye. Winsi Kristus kon, na moni. Moni. A mevrouw Sayen. Hey, hey. Hey. Hey, gi mi ya. I dyuman mu opo, opleki. Na basi mi a wooko. Sana baby. Seke. Seke a moni kon seke. Seke. Seke a moni kon seke. I sabi a dansi ete. Mi lobi en. Mi sabi taki den e poli den moni. Eyo. Den poli a moni fu den. Hey, hey. Sana baby, fa ai go anga yu? Ai go e, mevrouw Sayen. Papa siki. Mma a de ya. A now yu e dyende. Ná hali mi. A baby ya, tu fi a de ini Saanan. Tu fi a de ini Saanan, mi e taigi i. Ya abi leti o. Mi lati gaandi kaa. No, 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 no. Tapu anga a sani di yu e taki. Ya owru man, ya wooko. A oplichter. A moo mu bati fu mi. A oplichter. Mevrouw Sayen. A moo mu bati fu mi. I dyuman de welkom. Eye. O fa seefi? Mi yesi, a wani yee bun nyunsu. Den de tyaipi, den fuu a tasi fu mi. Den fuu a tasi fu i tu. A informasi i wani. Hè? Hè? Hei, hei. Gi mi a Red Label fu mi. Go sidon na ape, mi e kon. Go sidon wakti mi. A Red Label fi i e kon. Go sidon wakti mi, mi e kon. No go wakti. Meke mi go seeka a diingi fi i gi i. If you say you find me, thank you, God, oh. If you want, want no be your fault, oh. Aguba. Aguba. Aguba, ee. Unfa a nango ku i? I ko nö? Aguba, fa mbei i kë kii i seei? I kë kii i seei u di ja sa feni na wan mujëë u tööu a i köndë aki o. I si kuma sö nöö da di wan oplossing o. Fa mbei i buta i seei a di fasi aki? Di fasi fa i dë aki, an o tja wan wini ko da i e. A pasa kaa, a pasa kaa. Fa a go, no a go. Aguba, na booko i hedi, i jei, jaa. Wan daka Gadu o manda di mujëë fii ko da i. Leti aki joo dë, nöö wan mujëë waka ko a i pisi ko pidi i. Hoi i seei. Di mujëë fii dë a pasi ta ko. Hii problem di i abi aki tuu kaba. Aguba, naasë i nango? Aguba, ko aki baka. Mi an sabi ee kii i nango kii i seei fa i nango dë. Aguba. Hei. Tei wata, mi a sofu tide. Mi piki taa dëë wata kisi mi o. Meke i be na wan soni, gaantangi fii. Gaantangi fii, i jei, jaa. A bun no. Aguba. Fa mbei seei ja kë ko a mi pisi, jaa? Nöö i tan a mi ala wan pisiten, ka fii tan dë aki hii daka ta denki. Ee i ta denki poi, joo lau e. I jei mi o? Mi o ko, bika a pasa kaa, a pasa kaa. Fa a go, nöö a go. Gaantangi, be a dë kumafa i taki aki. I jei, jaa, na ganjan mi e. I mu ko e. For this world where we dey, nobody complete you. If you say you find me, thank you, God, oh. If you want, want to be your fault, oh. Abụrụ mmadụ, ọ bụ Chukwu na-eke. For this world where we dey, nobody complete you. If you say you find me, thank you, God, oh. If you want, want to be your fault, oh. Abụrụ mmadụ, ọ bụ Chukwu na-eke. For this world where we dey, nobody complete you. If you say you find me, thank you, God, oh. If you want, want to be your fault, oh. Abụrụ mmadụ, ọ bụ Chukwu na-eke. For this world where we dey, nobody complete you. No be you make yourself, oh. No complain, no make mouth, oh. Coconut to carry water go up, oh. Nobody know as e enter. Oya see Aguba and him big head, him bow leg, and he need the love, oh. Ị ma na monkey no fine, but in God like am so. If you say you find me, thank you, God, oh. If you want, want to be your fault, oh. Abụrụ mmadụ, ọ bụ Chukwu na-eke. For this world where we dey, nobody complete you. If you say Faandi mi wojo an kai a wan mujëë di ta dëdë u tööu ku mi? Boiti dee mujëë dee ta ko ganjan mi aki. Samantha, hën da di hiniwan juu a lei mi lobi. Zo mi denki taa Samantha hën da di mujëë u mi. Di Gadu bi lei mi a mi sunjan. Aguba, i sabi taki mi á e piisii anga i. Seefi seefi, mi ná e piisii anga i. I sabi toch? Fa meke i e meke a pikin fu mi, Samantha, e kee dei anga neti? I fika en go teke wan taa uman. A á bun. Fu saide i fika en go teke wan taawan? Den sama fu mi meke. A den sama fi i meke? A den sama fi i meke i go toow anga wan taa uman? I be kan taigi den taki i o toow dalek, toch? Now di i toow anga wan taa uman kaa, da fa i o poi de anga a meisje fu mi moo? Fa i wani taki a mu lobi i now, fa i go toow anga wan taa uman kaa? Mi á lobi a sani di i du de o. Mi á e toow moo. San? Mi á e toow. Ya toow moo no? San pasa? San i du anga en baka? A towe bebi a mi liba. Jezus! A so a pasa? Ai. Oo. Piimisi fi i. Piimisi fu a sani de, mi á be sabi taki a so a pasa. Mi anga a meisje fu mi, wi á be sabi, a fu dati ede wi á be e kon a i osu moo. Ewo. So. Da san i o du now? I wani toow anga a meisje fu mi ete? Ofu i wani dyombo fu a wan uman go na a taawan, go na a taawan? Mi o tööu ku ën. A ini a fasi ya da mi o meke moiti fu taki anga en. Iya, ma a o teke ten. A o teke ten. Iya, ma mi o taki anga en gi i. Da mi o meke moiti fu a fusutan, bika mi sabi taki a lobi i. Gaantangi fi i, mevrouw. I de welkom. Ma i sabi san? I abi fu go, da i suku wan bunbun sani fu tyai go gi en. Bai wan sani gi en. Iya, fu tyai en fusutan kon baka. I sabi taki i pee anga en fiili, toch? Go da i bai wan sani tyai go gi en. I abi fu bai wan bun sani tyai go gi en. I sabi toch? Oké, mi o suku wan moni. Go da i go suku wan moni. Bunbun moni. Zodat i kan bai gaan sani gi en. Fu tyai go gi en. Iya? Aguba, Aguba. Gaantangi fi i. Diingi a diingi fi i kaba. A bun no? Meke mi go yeepi den klanti a inise, mi e kon. So. Aguba, mi man. A pasa kaa, a pasa kaa. Fa a go, no a go. A sisa de anga yu mi e taki. Saide meke yu mi e daai yu fesi? A boi a poti a earpiece a ini i esi. Fu a earpiece da i sa wan taki. Goontapu libi di we libi tu a switi soseefi. Boi a biibi taa pisi. Dus te i du i sani meke sama ná e si. Oli seefi no, ma a boi waka leki. A man di meke a goontapu boi poti wan ini. Da fa i wani meke a mu luku en pikin? Luku en pikin. O mi Gadu, luku en pikin. O mi Gadu, teke a baa, eh, sama teke a baa. O mi Gadu, teke a baa, no, sama teke a baa. O mi Gadu, teke a baa, no, no. Eh, o teke a baa, eh, eh, eh. Fu di Satan e pii e go du yu sani, tamaa sonde mamanten boi da i de a ini prijs, eh. Da san i taki e du, fu a ini a glori fu Gadu de a yu tapu. Oh, oh, oh. Da san i taki e du, fu a ini Koning Jesesi mu bless yu, eh, mi. Da san i taki e du, fu a ini a glori fu Gadu de a yu tapu. Oh, oh, oh. Da san i taki e du, fu a ini Koning Jesesi mu bless yu. O mi Gadu, teke a baa, eh, sama teke a baa. O mi Gadu, teke a baa, no, sama teke a baa. O mi Gadu, teke a baa, no, no. Eh, o teke a baa, eh, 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 eh. Mi wani meke ten gi sama pikin soten. Mm, mi wani meke ten gi a dada pikin soten, eh. I mu de a ini i pen, no sei seefi o fii pen, eh. I mu de a ini i pen, no sei seefi o fii pen. Ah. O mi Gadu, teke a baa, eh, sama teke a baa. O mi Gadu, teke a baa, no, no, sama teke a baa. O mi Gadu, teke a baa. If you want, wanna be a fatu, ọ bụrụ mmadụ, ọ bụ Chukwu na-eke. For this world where we dey, nobody complete you. If you say you find me, thank you, God. Oh. If you want, wanna be a fatu, ọ bụrụ mmadụ, ọ bụ Chukwu na-eke. For this world where we dey, nobody complete you. If you say you find me, thank you, God. Oh. If you want, wanna be a fatu. Nownow di u feni teka, i fowtu kumutu kaa. Noo, an o du. Wa sa go a dee famii u Idyoma baka u fu booko i soni a pikin moni da de u. No, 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 no. Meke u taki anga a umanpikin Idyoma fosi u go fu go taki anga den sama fi en. Eeye. Sensi ten di ala u e taki ya, mi á taki ná wan sani ete. A ná taki mi ná abi sani fu taki. A fu di mi sabi taki Idyoma noiti o poi toow anga Aguba. A sani di mi sabi, Idyoma akisi mi. A akisi mi fu kon na a kuutu. En na a man ya toli u be taki anga en. Ma mi á wani taki, fu mi á wani problem. Eeye. Da san a yu pakisei fu a hii toli ya so? A wan bun akisi. Meke u feegeti a toli fu Idyoma. Meke u suku wan uman. Wan uman di abi wan pikin a ini en pa osu. Meke u suku wan gaangaan uman gi Aguba. Meke u suku wan uman di abi angii fu toow. Wan uman di angii tuutuu fu toow. Meke u suku wan uman na den taa kondee gi Aguba. Dati mi taki. Yu abi leti, Bilopeti. Ma toku mi e fusutan i. I fende taa u mu suku muyee a oto konde, da Aguba fan ku en toow? Gaangaan muyee di a mii ne en tata osu, i sabi wan? I sabi wan no i tyai u go? Agbala, san di a pikin toli? A pikin toli bia, yu á sabi moo no. Mi o seeka uman gi Aguba. Da san u o du anga ala den moni di u spen a ini a fosi toow fu Aguba? Fa u o fende den baka? Hen? I si, na a sani de mi e taki. Zo, gaantangi Agbala. Go da i go akisi a uman ya a vraag ya baka en taki anga en. Mi e biibi taki a kan kengi pakisei. Idyoma kengi pakisei go a Elani, ná a tide yali. Elani a sowtuman. En na a man young boi. Eeye, a ná abi a wowtu di yu o go taigi Idyoma san o daai en fusutan fu kon toow anga Aguba. Mi sabi en mma bun. Eeye. Wan oto soni de tide eti yo. Hen da, mi mu kaba a i taki de. Mi de a soni u i mujee mi de moo. I mujee naande, a gangi da mi. Mi a piki taa me musu fan ku en moo. A taa mi mu du kuma me sabi en. Dus, ee i hakisi mi, kuma ti yo, mi o piki unu taa boo hai ka Bilopeti taki. A moo bunu. Dati wani taki u abi fu suku wan taa uman gi Aguba. A ná so no? A wan taa uman u abi fu suku. Eeye. Luku aki, mi ta bai unu, un mu sabi sani unu nango du. A dyakasa. For this world wey we dey, nobody complete you. If you say you find the tanki, your God, oh. If you are one, no be your fault, oh. Ọ bụrụ mmadụ, ọ bụ Chukwu na-eke. For this world wey we dey, nobody complete you. No be you make yourself. No complain, no make mouth o. Coconut to carry water go up o. Nobody know as e enter. Oya see Aguba and him big head, him bow leg, and he need the love o. Him and a monkey no fine. But in God like am so. If you say you find the tanki, your God, oh. If you are one, no be your fault, oh. Ọ bụrụ mmadụ, ọ bụ Chukwu na-eke. For this world wey we dey, nobody complete you. If you say you find the tanki, your God, oh. If you are one, no be your fault, oh. Ọ bụrụ mmadụ, ọ bụ Chukwu na-eke. For this world wey we dey, nobody complete you. If you say you find the tanki, your God, oh. Aguba. If you are one, no be your fault, oh. Aguba! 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 Aguba e! Aguba! Ntaika. Mi kon ya fu kon taki anga i. A yu uman de a ini a osu? Be mi go kai wan sama baa. I ná a fu span. Luku ya, mi kon fu kon taki anga i. Bika mi sabi taki yu a wan tone. En da so no ani no i sako. Aguba, mi e begi i, i sabi a meisje fu mi, Idyoma? Ai, mi sabi en. Da fu pe i sabi mi? Taigi mi fu pe i sabi mi. Mama, mi anga en á taki wan dei. Noiti. A e lei, a wan leiman. Aguba, a ná a toobi fa den e kai i. Yu á sabi taki i be kan de en dda no? Hen? Da fa i wani toow anga en? I si enke a kan? Mi e begi i, fika a meisje fu mi anga losutu. I yee mi? Piimisi fu unu. Piimisi gi iseefi, gaandiman, syatu sani. Fika en anga losutu. I yee san mi taki? Idyoma, kon u gwe. A pasa kaa, a pasa kaa. Fa a go, no a go. If you say you find me, thank you, God. Aguba, kuma fa mi piki. I wani mi uman na wan la susu kodam. Hen mi pakisei taa i bi sa ko, noo i ko tei de. Fii seei, yoo ko. Ai, mi o kon. Be a dë a kumafa i bi guwenti ta taki nöö, e. Biga i ta bai taa i o ko, ma nöö te ja ta ko möönsö. Me sa fa mbei i disa i köndë fii ko. Sensi di i mama dëdë, ja ta ko a wan möön seei. An bunu nöö. Na booko hedi. Ee i sa taa ja o ko, piki mi nöunöu, be mi sabi e. Mi kumutu a sö wan longi kamian u ko aki, u ko kai i. Te a hia womi mii dë a i köndë, de an kë heepi mi seei, de sösö. Ma di fasi u fa mi ku i, ku i mama dë, fëën hedi mbei wë i si mi ko a i aki. A pasa kaa, a pasa kaa. Fa a go, nöö a go. Mi ta fusutan i. Na booko hedi, mi o ko. Den biya ya, mi kai u kon ya so fu di u abi fu sidon fu taki enke gaanwan. Lucia seefi de ya so. Mi denki ala u ya sabi Lucia kaa. Eeye, Lucia a wan uman fu a gaan baala fu Aguba di á de moo. A taki wan sipesuutu toli anga mi. San bun fu ala u ya mu yee. Dati wani taki a problem san de a ini a toow toli fu Aguba. Di a gi mi a toli, ne mi taigi en taki u o kai wan kuutu, da u sa aliki san a abi fu taki. Zo, Lucia, u e aliki. Nono, i ná abi fu taampu, i kan sidon, da i taki anga u. U e aliki. Dee tio, mi bai unu odi. Ai, i de welkom. Mi në na Lucia u Tjaiköndë. Mi go na Aguba pisi a di wiki di pasa dë. Di mi taki ku ën abaa tööu, wantewante a poi ën fesi ta luku mi goon. Di fasi fa a bi piki, a bi unu seei. Hën mi miti ku Agbala. Hën a konda hii soni da mi. U mbei di langa oto ko sati, mi suku, mi suku ee mi sa feni wan mujëë dëën. Gadu heepi mi, mi ko feni wan a mi köndë dë. Hei! Di dë bunu. Di dë bunu, man. Ma eti wan soni eti a di fasi aki nöö. Leti kumafa u bi pakisei, sö a ta waka da u. Ja ma, mi lobi ën sö. Mi wai ku di soni dë seei. Hën da hii soni ta waka a di fa u bi pakisei ën. Gaantangi fii e. Ma i tja Aguba go a di mujëë ö, sodati di mujëë sa si Aguba ee a o sa tööu ku ën? Ai, Agbala. Mi du hii dee soni dë. Ee manu bi dë a libi eti, a bi o du möön san mi du aki. Ma kuma wan mujëë nëngë, mi du ka mi sa du dou. Mi feni ën bunu ko piki unu fu unu sabi. Lucia. Ya? Di mujëë jabi hën buka ö? Hën a piki i taa a kë tööu ku Aguba ö? Nönö. Me kë di soni di bi pasa ku u a fesi pasa ku u baka. Biga me o tei di soni aki möön. A na wan sëmbë di o ko suku de sumo u di soni aki hedi. Tio, wë, a piki. Na Aguba fesi seei a piki. Oo. Hën da di soni aki möön wondom. A bunu, man. So, na un daka mujëë kë fuu ko nëën? A taa hiniwan juu, solanga unu kaba, nöö unu manda wan bosikopu dëën be a sabi. Oke, meke mi taki tu. Meke mi taki tu. So, ala u ya taki bun. Ma now u abi fu denki sowtu dei u o poti gi a toow. O wan dei, no? Mi denki taki, kon u bigin denki a fasi fa u mu waka fu go na a peesi ape. Den gaansama taki, yu abi fu hali fosi yu e opo taampu fu kan bigin waka. U o bigin anga san u abi. A bun? Nono, Mbakwe. Fu saide? Woo wakiti u te u ko feni wan piki möni. Na di wiki di pasa dë u sipenti hila möni kaa nö? Be mi piki unu, u mi së, mi sa ku hën a dë o, me a' möni. A dë, be mi piki unu be unu fusutan. Möni na dë. Boiti ee unu o du ën. Dee tio, di womi mii taa a o seeka hii dee tööu soni. Ee? Di daka wanwan nöö a abi fanöudu, nöö unu mu piki ën be a sabi. Oo. Oo, Gadu bunu. Gadu, i bigi fu tuu. Da san u o du now? On fu den dei ya u o go? Agbala, i sabi san? Yu o abi fu tyai mi go na Aguba osu, sodati mi anga en kan taki bun. Mi lei? Yu á lei seefi. Yu á lei ete. Lucia, gaantangi fi i, gaantangi fu a boi fi i tu. U sa meke moiti fu go ape. Samantha, i si Aguba di i go ne en osu? Mama, weje. Mi an pensa u go ala tide. Mi o go amanjan. Oke. Gaantangi, puubei fu go na ape tamaa, i yee? I sabi taki u abi den gudu fu Aguba fanowdu tu. A winsi san e pasa, pii ya, yo. Ya, meke a holi. Ma hiniwan juu i ta piki mi taa be a panjan, be a panjan. Mi na beibi möön e. Aa, mi an fusutan fa mi sa mbei ta da panjan. Oke, u sa pii en. Kora beibi, man. Piimisi o, u e kon. We, pe den Gimba? Den de ape langa kaba. Man, kisi mi, ye. Mi sabi, da luku yu nyan. Piimisi fi i. Piimisi fi i. Hey. Hey, Aguba, Aguba. Hey, i de welkom. Mi kon suku man su ya so. Tei, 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 luku, luku, luku hesi. A wan ya gei enke a o nyoni ye. Meke mi suku wan taawan. No, tei wan oto wan. A wan ya bun. I wan aki o? Ee. Da mi 3 barki fi en. Aa? 3 barki? Ai. No man. Mi o gi wan 250 fi en. A bun, no, tyai kon. Ee baa. Ee, poti den ini wan saka gi mi no. Luku ya. Teke. Aguba, Aguba. Ofa, Aguba? Pintu, i de welkom. Mi ko bai wan susu. Ai. Mi a bunbun susu aki, tei, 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 luku wan hesi hesi. I wan aki a ta waka. I sa suku hiniwan di i lobi. No tei i wan aki. Sa tei. I wan aki bunu. I wan aki o? Ai. I wan aki. 4 barki sa tei. 4 barki o? Ai. No man, 2 barki no mi abi o. 200 no i abi o? A bunu, a bunu. Tyai moni kon. Tyai moni kon no, mi o heepi. A seeka, thanks. A bunu, waka bunu e. A seeka. Waka bunu. Omu, i si dee sembe dee mi tya ko aki o, pai u mi de di de. Fu Paamaka konde. Disi da Mbakwe. Di ala da Agbala. Bigiwan, i de welkom. Ya, gaantangi fi i. Welkom. Agbala, yu de welkom tu. Ee, gaantangi fi i. A nen fi i e gi mi lafu o. I sabi mi kaa. Okei, no mi o disa de be de fan, be de piki fa mbei de ko aki. Okei. Ai. Da mi e aliki. We, mi kan taki, a sani sa tyai u kon ya so, na den gaansama taki, a sani di konkoni lobi, a dati e lebi en tifi. Bika ontiman nái go onti a wan busi fu soso. Toto musu fu de ape. Yu abi leti, baala. Anga ala lesipeki, u kon akisi fu toow anga wan umanpikin fi i. A wan bun sani u du fu di u kon ya. Bika enke fa u sabi kaa, mi á poi toow anga mi eigi umanpikin. Kweti kweti. Mi piisii anga a kon fu u, mi á koli u. Ma mi abi wan umanpikin na. Mi denki Lucia taigi u abaa a sama kaa. Ma meke mi akisi u. U taki anga a sama kaa? Omu, ai, mi fan ku en. Ma mi ke de yei ne en seei buka. En u de sabi en tu. Mayra. Mayra. Ya, pa. Kon. Ai, boi. Papa, i kai mi? Eeye, mi umanpikin. I e si den sama ya? Den kon akisi fu toow anga i. I piki anga den? Den gaanwan, mi e bali odi. Eeye, papa, mi wani. Ma anga Lucia mi be miti, ne a taigi mi a hii toli. Eeye. Mbakwe, san u e taki so, we yee mi ya. Mbakwe, u de ya ete? U seefi yee fa uman mofu kaa. Desnoow a dya u de. Na jei wanwan u jei u mujëë buka. U si ku u eigi wojo. Ma i köndë ka u kumutu ko aki, u abi wan guwenti fuu. U si hanse folo a wan kamian, nöö de waiti da u. Ja o sa fusutan. Ma u kë bigi go. I kamian ka u nango, gaan longi kamian. San na bo bigi go na nö? Ma san. Meke mi fusutan, baa, san u abi en, baa. A sani di a wani taki na, te i si wantu boomiki, da i nái wani lasi ten, da u o hasiti go a osu. Miti anga den taawan, da u o seeka sani kon miti u. Okei. Eeye. Gaantangi fi i ye, pai. Eeye, okei, gaantangi fu u. U ná fu booko u ede. Okei, a bun. Kon dati u o kon baka. Ai, ai, ai. Okei, a bun, da u gwe. Aguba, mi hoopu taa i soni di mi jei na tuu e. Mi jei taa i nango tööu ku wan oto mujëë. Mi hoopu taa i soni dë na tuu o. Aguba, mi hoopu taa na tuu. Biga i mu tööu ku mi o. Aguba, i musu tööu ku mi. Mi bi kë te, ma. Nönö baa, Aguba, mi begi i. Aguba, mi lobi i o. Mi lobi i te. Mi lobi i möön mi seei. Ee i tuwë mi, mi o dëdë. I jei ja, manu. Mi sabi taa i seei lobi mi tu. Mi sabi taa i lobi mi. San, na mi o go a wosu e. Paka mi susu. Aguba, unfa i o piki mi soni dë? Unfa i o piki mi soni dë? I o mbei ma lobi i möön. Na mi da i mujëë nö? Na hogi soni dë fii bai wan susu da i mujëë o. Aguba, mi buuse dee lö pei sëmbë kuma i aki e. Na ko suku buja, mi fusutan kë. Aai, okei, nöö mi o tei ete wan. Aguba, i susu aki o fiti mi mma. Mi o teki ën tja go dëën. A abi wan fanöudu. Fan mi. Unfa i ta bo du fan bei? Në o toon i mai dalaka o. Ja sa da i mai wan susu seei o. Dalaka i o ko gongongon, a ko suku mujëë nö. I fekete o. I sa go. Hën mi ta lobi ën. Ko be mi heepi i. No, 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 gaantangi fi i. Oto leisi na i yeepi mi. Yee, oto leisi. For this world wey we dey, nobody complete you. If you say you find it, thank you. Hey, Stacy, on fa? Hey, Samantha, on fa anga i? Fa a e go anga i, meisje? A nango e. Unfa a nango ku ju? A e go ye. Samantha, mi abi wan taki fu taki anga i. Samantha, a sani di i e du, a á bun. I soni di mi ta du an bunu? Andi mi ta du di an bunu? Den sani di i anga i mma e du anga a man ape, Aguba, a á bun. Meke mi taigi i, Gadu e si. A sani san i anga i mma e du, a á bun ye. Gadu e luku yu. Tyin, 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 tyin. Andi da i problem? Andi i ta bamu ya i soni aki dendu? Taa wan womi, wan bunbun womi ta pooba u du bunbun da i mai ku ën mujëë. Hogi soni i dë da u, Stacy? Oh, yu e taki abaa uman anga mai. We Samantha, ala sama sabi taki yu á poi toow anga Aguba. A kon yu e koli a man. I sabi. Awa, mi ta jei. Mi ku i sabi. Sensi na un daka mi ku i fan? Mi kai ko fan manu soni wan daka? Unfa i ko dë ta bai taa mi ku i sabi aki? Stacy, piki mi, hoon taa i ta djalusu a mi liba, man. Djalusu? Aai, i ta djalusu a mi liba. Bamu ya ye i kisi soni a i ko dë aki. Na kan ko taki dee taki aki möi. Sö. A tuu i de. Idiot. I taki dyalusu. Okei, i ná felo sasi. Mama, te anga nöu mi ta hakisi mi seei naasë Aguba ta kumutu ku dee hia susu aki. Mama, de hia poi. Mi ta denki i man aki from we. Mi si kuma i man aki a wan kamian ka a ta puu dee möni e. Ee na wisi, nöö bakulu, wan u de tu. Ma ta fusutan i man dë o. Yee san yu e taki? Yu e go a ini wan man osu. Yu á sabi den sitaafu kan fisi a man fu sabi san a e du. Aliki san yu e taki. Mama, ma musu puu wöutu nëën buka nö? Mi mbei möiti, mi hakisi. Okei, wakti, mi mu go yeepi i du a wooko fi i. Na i soni dë nöö da i problem. Wan soni dë tide ja sabi. Aguba ta tei seeka u go tööu ku wan oto mujëë a wan hii oto köndë. San? Ai, i jei andi mi taki. Sama taigi i a sani de? En sowtu dei den o toow? Mi sabi i daka, ma u sani jei. Ku i fasi fa i man ta du, a tuu i man dei. Mi denki a o dou tu wiki seei. Wakti, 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 wakti. I á taigi en taki yo toow anga en ete? Aai. Ma ta mbei grap ku i misi dë. Mi piki ën taa mi o tööu ku ën ya. Sö, ma sa andi mbei a kenki pakisei sö hesi hesi. Ma denki a lei i e kon lei gi mi. No, no, mama, mi sa kon lei gi en te da i toow. Mi o ganyan i. Mi sabi san mi o du kaa. Mi sabi san mi o du. Aguba e puu bei mi. Mi o soi en. Ee, papa, i kai mi? Eeye, mi kai i, kan teke peesi. Mayra, mi kai i kon ya so fu akisi i wan sani. Fu akisi i a sani san i wani go du de. I de seikali taki i wani toow anga Aguba? Bika mi dati, mi á o boon mu i kon a ini a taki ya moo baka a toow fi i anga Aguba. Mi ná abi toobi anga a man. Mi lobi en. Mi á poi kon taigi i taki i á mu lobi en. Noiti. Taigi mi, i lobi en? Papa, mi lobi en o, mi lobi en. Bika i seefi e si, mi nái kon moo yonku. Ala den supee fu mi, den de a den man osu, en den abi pikin. Ee, luku mi. Luku mi omen yali mi abi, da mi ná abi pikin, a ini mi papa osu ete. Papa, a sani di u mu e begi, taki Aguba á kenki pakisei a mi o. Ha, bika a wan de ogii tumisi. I taki a tuu, mi umanpikin. Bika a moi fu inii wan uman sama, a te wan man kon suku yu a den gaansama fi i. Oo, oo. Mi abi fu teke a wan san kon a mi pasi, mi ná abi ten fu daai daai. A winsi mi toow anga moo takuu anga ogii ati sama a ini a goontapu ya. Papa, a ná toobi o. A moo fanowdu sani de taki mi mu de a mi man osu, en a ná ini mi papa osu. Mi gi i mi belesi, mi umanpikin. A libilibi Gadu sa de anga i. Gadu mu belesi yu, mi umanpikin. Ee, gaantangi fi i, papa. A bun. Den gaansama taki ala ogii e tyai wan bun kon miti i baka. Da mi e biibi taki a wan bun sani waka kon miti Aguba. Wo meke moiti fu sidon fu taki anga Aguba fu a toow anga uman ya so. U ná abi taa fasi. Wo abi fu wooko anga a sama di wani. I a leti. Mi bi taki a fesi kaa taa fu u mu suku wan gaandi mujëë da i man. En mi ta biibi taa hën soni nëën ta pasa nöunöu. Ma i hakisi u mi dë taa. I mujëë piki taa a kë tööu ku Aguba ö? Eeye, a piki ai. Unu dë seiki di soni di u ta fan ö? I mujëë si Aguba ku ën wojo gbangbangbang kaa ö? Bika mi dë 100% zeker taa na unu ku ën go i daka di un bi go ala. Eeye, eeye, ma Aguba be gwenti go na uman osu langa ten kaa. A go ape kaa. Oke o. Mi sa andi mi ta fan, bika i soni aki miti u omen leisi kaa. Ee wan sëmbë tesi mi baka, mi o kii wan sëmbë. Ha, no man, i ná a fu taki so to, biya. A á de fi i kii sama. Wë, a i fasi aki. Mi baka wë, i o heepi u paati i buka. Oke, mi sa du en. A seeka, now wo go. Oke, a bun. Oke, mi opo e, pai. Masa Gadu yeepi u anga a wan di wo go a ini ya baka ye. Bika u á poi teke a syen ya ini a goontapu ya u hii libi langa. Ee, a nái moi so. Ee? Mevrouw Zion. Baa Mupa. San tyai i kon ya so baka? Mi kon fu gi i tangi fu ala den bun sani di i e du gi mi. En mi kon taigi i taki Aguba e go toow baka. Fa dati kan? Bika ala den taa toow, den á waka bun. Dati wani taki a deesi fu mi e wooko to. Ma te enke now mi á fende a reide ete fu saide a wan ya á wooko. Mi sabi o, Mupa. Ma mi wani fi i du wan sani. Du wan sani a ini en sodati a wan ya kan poli tu. Bika a fasi fa sani e go, a gei enke ala sani e waka bun gi den o. Ná booko ede. Den gadu yee san i taki. Dati wani taki i á wani Aguba mu toow. Eeye. U be koti a keti de kaa. Ma mi á sabi fu saide a wan ya á wooko. Mevrouw? Ya, Mupa. U si san i tyai kon. Mevrouw, mi o taigi i san i mu du a ini a dei de. Aguba! Aguba, mi lobi! Aguba, naasë i dë, mi lobi? Mi ta ko. Mi hangi i te. Unfa a nango ku i? Weki. A nango bunu. An bi buta i fesi so. An bi dai sembe di mi e mi manu hati boonu, a di mati aki kii mi, an bi dai sembe di mi go wooko kon hesi hesi. No, an buta i fesi so. An pasa ku i. Soni a du mi. Soni a du yu? Soni a du mi. I de seikeli? Ai. Oke. Mi ke fan ku i. No, kon bo go a dendu. Nono, wakiti. Bo wa go a dendu eti. Bo fan aki, daalek no wo go a dendu. Go du i soni ala. I de seikeli? Ai, echt toch. Aguba. I ma na mi kwai. Wati a hii klanti a i shop fu. Bamoi, san na a problem fi i? Mi kai i. Piimisi fi i. Piimisi gi iseefi. Hei, mevrouw Zion. Baya, yu e si sani. Goontapu. Hei. Hei, hei. Nok feifi. Nok feifi. Nok feifi, yu e du anga u. Tamaa u o miti. A o pasa baka, mosi sama Zion. Den sama, mi e bali odi. Eeye. Gaan bigi odi, gbem. Eeye. U teke odi o. Eeye. Tide na a moo gaan dei a ini mi libi. A ná ini mi libi wawan, ma a ini a libi fu a hii famii fu mi. A dei di Mayra, mi umanpikin, e teke wan bosoloiti fu a sama di a lobi, fu a toow anga en. Te mi e luku lontu mi, mi e si taki mi á de mi wawan. Mi e fii switi. Ala den pai fu mi, ala den sidon a fesi ya so, den e lafu te. Ma mi e paamisi u. Fosi u gwe komoto ya tide, u o fii moo piisii moo enke fa u e piisii ya. Mi taki fu u kaba, meke mi go kai a uman gi u. Ijeoma. Ya, omu. Go, da i go kai Mayra gi mi. A bun, omu. Teke a goo de, da i kandi en gi en. Du esi-esi. Mi umanpikin, teke a diingi ya. Soi u a man. Bika tide na a dei. Efu i taigi u fu yeepi anga iniiwan sani, ná teke booko ede, a fu dati ede u de ya. U o yeepi anga i. Aha. Go du i toli, mi umanpikin. A kaba a soso. Hei! Hei! Andi a sondi miti mi aki? Wolo Gadu. Hei! Subu ya. Na a syen ya mi o go e teke na a goontapu ya. Hen? Gadu, fu saide a sani ya e miti mi? Woo, nono. Mi kaba a soso, soni un poi. Ai. A sesta de, anga yu mi e taki, saide meke yu mi e da yu fesi. A boi ya poti a earpiece a ini yesi. Puu a earpiece, da i sa wani taki. Oli seefi no, ma a boi waka leti. A man di meke a goontapu boi poti wan ini. Elani. Switi sani. Fika mi ye. Na bun ya go. Mi e kon. Mi o tyai wan sani kon fu u kon opo en. Mevrouw Zion, a moo moi uman a ini a kondee. Taawan á de enke i. A now yu e moi. Mi e begi i, Elani. Feegete en. A fu dati ede yu e kon a ini mi shop so. Mi á lobi en o. Mi e begi i. Fa yu e bedoel? Dus yu á wani mi go a ini se? Go a ini se go du san, Elani? A de enke i ná e fusutan. A di yu á sabi san yu e du anga mi. San mi e du? Fa yu wani go a ini se, da yu e seeka sani anga Ijeoma, mi mati. A bun tu. Da sama o taigi en? Hè? Yu á si taki i sipa moo en no? Elani, mi á wani poli anga a mati fu mi, Ijeoma, ye. Bika mi á o lobi efu a du so anga mi. Fika sama ye. Fika a sani de. Mi yee taki Aguba anga Mayra e seeka sani fu toow. Fika a sani de. Aguba. Hehe. Te mi kaba anga Aguba a ini a kondee ya, en ne a syori o. Aguba ne a syori. A wani puubei mi a ini a kondee ya. A sabi sama yu. Mi á kaba anga Aguba ete. Te mi kaba anga Aguba kaa, a o sabi taki a mi na wan enkii Zion a ini a foto ya. Aguba wani puubei mi. Boso ye pepe. En ne a syori. Gaantangi, teke en rustig anga a man. Ná ligei tumisi. Zion, mi á mu koli i, i wreed tu. I wreed tumisi. Fa yu e bedoel taki mi wreed? Gi mi a okasi kon mi diki a gowtu. Mi e begi i, ná oli mi. I sabi taki a sani ya a dala tu. Na dala. Gi mi a sani. Efu i tyai moni kon. Ayo, abi en. Licht op. A moni, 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 licht op. Licht op. Ala sani fu mi na dala, ye. Winsi crisis kon, na moni. Moni. A mevrouw Saya. Hey, hey. Hey. Hey, gi mi ya. I dyuman moo bun op licht op. Na basi mi a wooko. Sana baby. Seke. Seke a moni kon seke. Seke. Seke a moni kon seke. I sabi a dansi ete. Mi lobi en. Mi sabi taki den e poli den moni. Eyo. Den poli a moni fu den. Sana baby, fa ai go anga i? Ai go ye, mevrouw Saya. Fa a sikin? Ma a de ya. A now yu e dyende. Na hali mi. A baby ya. Tufi a de ini Saanan. Tufi a de ini Saanan, mi e taigi i. Yu abi leti. Mi lati, gaandi kaa. No, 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 no. Tapu anga a sani di yu e taki. Yu a owru man, yu a wooko. A oplichter. A moo bun mati fu mi. A oplichter. Mevrouw Saya. A moo bun mati fu mi. I dyuman de welkom. Eye. Ofa seefi? Mi yesi, a wani yee bun nyunsu. Den de tyaipi, den fuu a tasi fu mi. Den fuu a tasi fi i tu. A informatie i wani. Hè? Hè? Gi mi a Red Label fu mi. Go sidon na ape, mi e kon. Go sidon wakti mi. A Red Label fi i e kon. Go sidon wakti mi, mi e kon. No go wakti. Meke mi go seeka a diingi fi i gi i. If you say you find me, thank you, oh God, oh. Aguba. Aguba. Aguba, e. Unfa a nango ku i? I kono? Aguba, fa mbei i kë kii i seei? I kë kii i seei, u di i an sa feni na wan mujëë u toou a i köndë aki ö? I si kuma i sö na ne dë wan oplossing ö? Fa mbei i buta i seei a i fasi aki? I fasi fa i dë aki, a o tja wan wini ko da i e. A pasa kaa, a pasa kaa. Fa a go, noo a go. Aguba, na booko i hedi e, i jei ja. Wan daka, Gadu o manda i mujëë fii ko da i. Leti aki joo dë, nöö wan mujëë waka ko a i pisi ko pidi i. Hoi i seei. I mujëë fii dë a pasi ta ko. Hii problem di i abi aki tuu o kaba. Aguba, naasë i nango? Aguba, ko aki baka. Mi sabi e, kii i nango kii i seei fa i nango dë. Aguba. Hei! Tei wata, mi a sofu tide. Mi bigi taa dëëwata kisi mi o. Meke i be na wan soni, gaantangi fii. Gaantangi fii, i jei ja. A bun no. Aguba. Fa mbei seei i an kë ko a mi pisi ja? Nöö i tan a mi ala wan pisi ten. Ka fii ta dë aki hii daka ta denki. Ee i ta denki poi, joo lau e, i jei mi ö? Mi o kon, bika a pasa kaa, a pasa kaa. Fa a go, noo a go. Gaantangi, be a de akumafa i taki aki. I yei? Na ganyan mi e. I mu gwe. No be you make yourself o. No complain, no make mouth o. Coconut to carry water go up o. Nobody know as e enter. Oya see Aguba and him big head, him bow leg, and he need the love o. Him a na monkey no fine, but him God like am so. If you say you find it, thank your God o. If you want, want to be your fault o. Ọ bụrụ mmadụ, ọ bụ Chukwu na-eke. For this world where we dey, nobody complete you. If you say Faandi mbei mi o go a kai wan mujëë di ta dëdë u töou ku mi? Boiti dee mujëë dee ta ko ganjan mi aki. Samantha, hën da di hiniwanjuu a lei mi lobi. Sö mi denki taa Samantha hën da di mujëë u mi. Di Gadu bi lei mi a mi sunjan. Aguba, i sabi taki mi nái piisii anga i. Seefi seefi, mi nái piisii anga i. I sabi toch. Fa mi meke? I e meke a pikin fu mi, Samantha, enke dei anga neti. I fika en go teke wan taa uman. A á bun. Fu saide i fika en go teke wan taawan? Dee sëmbë u mi dë mbei. A den sama fi i meke. A den sama fi i meke i go toow anga wan taa uman. I be kan taigi den taki i o toow daalek toch. Now di i toow anga a taa uman kaa, da fa i o poi de anga a meisyo fu mi moo? Fa i wani taki a mu lobi i now? Fa i go toow anga wan taa uman kaa? Mi á lobi a sani di i du de o. Mi á toow moo. San? Mi á toow. I á toow moo no? San pasa? San i du anga en baka? A tuwe bebi a mi liba. Jesus! A so a pasa? Ai. Oo. Piimisi fi i. Piimisi fu a sani de, mi á be sabi taki a so a pasa. Mi anga a meisyo fu mi, u á be sabi, a fu dati ede u á be e kon a yu osu moo. Ee woo. So. Da san yu o du now? I wani toow anga a meisyo fu mi ete? Ofu i wani dyombo fu a wan uman go na a taawan, go na a taawan? Mi o toow ku en. A ini a fasi ya da mi o meke moiti fu taki anga en. I yee? Ma a o teke ten. A o teke ten. I yee? Ma mi o taki anga en gi i. Da mi o meke moiti fu a fusutan, bika mi sabi taki a lobi i. Gaantangi fi i, mevrouw. I de welkom. Ma i sabi san? Yu abi fu go, da i suku wan bunbun sani fu tyai go gi en. Bai wan sani gi en. Fu tyai en fusutan kon baka. I sabi taki i pee anga en fii, toch. Go da i bai wan sani tyai go gi en. Yu abi fu bai wan bun sani tyai go gi en. I sabi toch? Oke, mi o suku wan moni. Go da i go suku wan moni. Bunbun moni. Sodati i kan bai gaan sani gi en. Fu tyai go gi en. I yee? Aguba, Aguba. Gaantangi fi i. Dingi a dingi fi i kaba. A bun now. Meke u go yeepi den klanti a ini se, meke u kon. So. Aguba, mi man. A pasa kaa, a pasa kaa. Fa a go, no a go. A sesta de anga yu mi e taki. Saide meke yu mi e daai yu fesi? A boi a poti a earpiece a ini en yesi. Fu a earpiece da i sa wani taki. Go tapu libi di we libi tu, a switi soseefi. Boi a bibi tapu i si. Doo stay di wi sani meke sama ná e si. Oli seefi no, ma a boi waka leki. A man di meke a goontapu boi poti wan ini. Da fa i wani meke a mu luku en pikin? Luku en pikin. O mi Gadu, luku en pikin. O mi Gadu, teke a baa, ee, sama teke a baa. O mi Gadu, teke a baa no, sama teke a baa. O mi Gadu, teke a baa no, no. Ee. O teke a baa, ee, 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 ee. Fu di Satan e pii e go du yu sani tamaa sonde, ma te boi da i de a ini presi, ee. Da sai taki e du, fu a ini a glori fu Gadu de a yu tapu. Da sai taki e du, fu a ini Koning Jesesi mu blesi yu, ee mi. Da sai taki e du, fu a ini a glori fu Gadu de a yu tapu. Da sai taki e du, fu a ini Koning Jesesi mu blesi yu. O mi Gadu, teke a baa, ee, sama teke a baa. O mi Gadu, teke a baa no, sama teke a baa. O mi Gadu, teke a baa no, no. Ee. O teke a baa, ee, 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 ee. Yu wani meke ten gi sama pikin soten. Mm. Yu wani meke ten gi a dada pikin soten. Ee. Yu mu de a ini en pen. No sei seefi o fii pen. Ee. Yu mu de a ini en pen. No sei seefi o fii pen.